Благословен Бог наш всегда, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Царю Небесный, Утешителю, Душе истины, Иже везде сый и вся исполняяй, Сокровище благих и жизни Подателю, прииди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси, Блаже, души наша. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Яко Твое есть царство, и сила, и слава Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Приидите, поклонимся Цареви нашему Богу. Приидите, поклонимся и припадем Христу, Цареви нашему Богу. Приидите, поклонимся и припадем Самому Христу, Цареви и Богу нашему. Коль возлюбленна селения Твоя, Господи сил! Желает и скончавается душа моя во дворы Господни, сердце мое и плоть моя возрадовастася о Бозе живе. Ибо птица обрете себе храмину, и горлица гнездо себе, идеже положит птенцы своя, олтари Твоя, Господи сил, Царю мой и Боже мой. Блажени живущии в дому Твоем, в веки веков восхвалят Тя. Блажен муж, емуже есть заступление у Тебе, восхождения в сердце своем положи, во юдоль плачевную, в место, еже положи, ибо благословение даст законополагаяй. Пойдут от силы в силу, явится Бог богов в Сионе. Господи Боже сил, услыши молитву мою, внуши, Боже Иаковль. Защитниче наш, виждь, Боже, и призри на лице Христа Твоего. Яко лучше день един во дворех Твоих паче тысящ, изволих приметатися в дому Бога моего паче, неже жити ми в селениих грешничих. Яко милость и истину любит Господь, Бог благодать и славу даст, Господь не лишит благих ходящих незлобием. Господи Боже сил, блажен человек, уповаяй на Тя. Благоволил еси, Господи, землю Твою, возвратил еси плен Иаковль, оставил еси беззакония людей Твоих, покрыл еси вся грехи их. Укротил еси весь гнев Твой, возвратился еси от гнева ярости Твоея. Возврати нас, Боже спасений наших, и отврати ярость Твою от нас. Еда во веки прогневаешися на ны? Или простреши гнев Твой от рода в род? Боже, Ты обращься оживиши ны, и людие Твои возвеселятся о Тебе. Яви нам, Господи, милость Твою, и спасение Твое даждь нам. Услышу, что речет о мне Господь Бог, яко речет мир на люди Своя, и на преподобныя Своя, и на обращающия сердца к Нему. Обаче близ боящихся Его спасение, вселити славу в землю нашу. Милость и истина сретостеся, правда и мир облобызастася. Истина от земли возсия, и правда с небесе приниче. Ибо Господь даст благость, и земля наша даст плод свой. Правда пред Ним предъидет, и положит в путь стопы своя. Приклони, Господи, ухо Твое, и услыши мя, яко нищ и убог есмь аз. Сохрани душу мою, яко преподобен есмь. Спаси раба Твоего, Боже мой, уповающаго на Тя. Помилуй мя, Господи, яко к Тебе воззову весь день. Возвесели душу раба Твоего, яко к Тебе взях душу мою. Яко Ты, Господи, благ и кроток, и многомилостив всем призывающим Тя. Внуши, Господи, молитву мою, и вонми гласу моления моего. В день скорби моея воззвах к Тебе, яко услышал мя еси. Несть подобен Тебе в бозех, Господи, и несть по делом Твоим. Вси языцы, елики сотворил еси, приидут и поклонятся пред Тобою, Господи, и прославят имя Твое, яко велий еси Ты, и творяй чудеса, Ты еси Бог един. Настави мя, Господи, на путь Твой, и пойду во истине Твоей. Да возвеселится сердце мое боятися имене Твоего. Исповемся Тебе, Господи Боже мой, всем сердцем моим, и прославлю имя Твое в век, яко милость Твоя велия на мне, и избавил еси душу мою от ада преисподнейшаго. Боже, законопреступницы восташа на мя, и сонм державных взыскаша душу мою, и не предложиша Тебе пред собою. И Ты, Господи Боже мой, щедрый и милостивый, долготерпеливый, и многомилостивый, и истинный, призри на мя и помилуй мя, даждь державу Твою отроку Твоему, и спаси сына рабы Твоея. Сотвори со мною знамение во благо, и да видят ненавидящии мя, и постыдятся, яко Ты, Господи, помогл ми и утешил мя еси. Сотвори со мною знамение во благо, и да видят ненавидящии мя, и постыдятся, яко Ты, Господи, помогл ми и утешил мя еси. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуиа, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуиа, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуиа, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Смирит его, преклонится и падет, внегда ему обладати убогими. Рече бо в сердце своем: забы Бог, отврати лице Свое, да не видит до конца. Воскресни, Господи Боже мой, да вознесется рука Твоя, не забуди убогих Твоих до конца. Чесо ради прогнева нечестивый Бога? Рече бо в сердце своем: не взыщет. Видиши, яко Ты болезнь и ярость смотряеши, да предан будет в руце Твои. Тебе оставлен есть нищий, сиру Ты буди помощник. Сокруши мышцу грешному и лукавому, взыщется грех его и не обрящется. Господь Царь во век и в век века, погибнете, языцы, от земли Его. Желание убогих услышал еси, Господи, уготованию сердца их внят ухо Твое. Суди сиру и смирену, да не приложит ктому величатися человек на земли. На Господа уповах, како речете души моей: превитай по горам, яко птица? Яко се грешницы налякоша лук, уготоваша стрелы в туле, состреляти во мраце правыя сердцем. Зане яже Ты совершил еси, они разрушиша, праведник же что сотвори? Господь во храме святем Своем. Господь, на небеси престол Его, очи Его на нищаго призираете, вежди Его испытаете сыны человеческия. Господь испытает праведнаго и нечестиваго, любяй же неправду ненавидит свою душу. Одождит на грешники сети, огнь и жупел, и дух бурен часть чаши их. Яко праведен Господь и правды возлюби, правоты виде лице Его. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Спаси мя, Господи, яко оскуде преподобный, яко умалишася истины от сынов человеческих. Суетная глагола кийждо ко искреннему своему, устне льстивыя в сердце, и в сердце глаголаша злая. Потребит Господь вся устны льстивыя, язык велеречивый, рекшия: язык наш возвеличим, устны наша при нас суть, кто нам Господь есть? Страсти ради нищих и воздыхания убогих ныне воскресну, глаголет Господь, положуся во спасение, не обинюся о нем. Словеса Господня словеса чиста, сребро разжжено, искушено земли, очищено седмерицею. Ты, Господи, сохраниши ны и соблюдеши ны от рода сего и вовек. Окрест нечестивии ходят, по высоте Твоей умножил еси сыны человеческия. Доколе, Господи, забудеши мя до конца? Доколе отвращаеши лице Твое от мене? Доколе положу советы в души моей, болезни в сердце моем день и нощь? Доколе вознесется враг мой на мя? Призри, услыши мя, Господи, Боже мой, просвети очи мои, да не когда усну в смерть, да не когда речет враг мой: укрепихся на него. Стужающии ми возрадуются, аще подвижуся. Аз же на милость Твою уповах, возрадуется сердце мое о спасении Твоем. Воспою Господеви, благодеявшему мне, и пою имени Господа Вышняго. Рече безумен в сердце своем: несть Бог. Растлеша и омерзишася в начинаниих, несть творяй благостыню. Господь с небесе приниче на сыны человеческия, видети, аще есть разумеваяй или взыскаяй Бога. Вси уклонишася, вкупе неключими быша, несть творяй благостыню, несть до единаго. Ни ли уразумеют вси делающии беззаконие, снедающии люди Моя в снедь хлеба? Господа не призваша. Тамо убояшася страха, идеже не бе страх, яко Господь в роде праведных. Совет нищаго посрамисте, Господь же упование его есть. Кто даст от Сиона спасение Израилево? Внегда возвратит Господь пленение людей Своих, возрадуется Иаков и возвеселится Израиль. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, кто обитает в жилищи Твоем? Или кто вселится во святую гору Твою? Ходяй непорочен и делаяй правду, глаголяй истину в сердце своем, иже не ульсти языком своим и не сотвори искреннему своему зла, и поношения не прият на ближния своя. Уничижен есть пред ним лукавнуяй, боящия же ся Господа славит. Кленыйся искреннему своему и не отметаяся, сребра своего не даде в лихву и мзды на неповинных не прият. Творяй сия не подвижится вовек. Сохрани мя, Господи, яко на Тя уповах. Рех Господеви: Господь мой еси Ты, яко благих Твоих не требуеши. Святым, иже суть на земли Его, удиви Господь вся хотения Своя в них. Умножишася немощи их, по сих ускориша. Не соберу соборы их от кровей, ни помяну же имен их устнама моима. Господь часть достояния моего и чаши моея, Ты еси устрояяй достояние мое мне. Ужя нападоша ми в державных моих, ибо достояние мое державно есть мне. Благословлю Господа, вразумившаго мя, еще же и до нощи наказаша мя утробы моя. Предзрех Господа предо мною выну, яко одесную мене есть, да не подвижуся. Сего ради возвеселися сердце мое, и возрадовася язык мой, еще же и плоть моя вселится на уповании. Яко не оставиши душу мою во аде, ниже даси преподобному Твоему видети истления. Сказал ми еси пути живота, исполниши мя веселия с лицем Твоим, красота в деснице Твоей в конец. Услыши, Господи, правду мою, вонми молению моему, внуши молитву мою не во устнах льстивых. От лица Твоего судьба моя изыдет, очи мои да видита правоты. Искусил еси сердце мое, посетил еси нощию, искусил мя еси, и не обретеся во мне неправда. Яко да не возглаголют уста моя дел человеческих, за словеса устен Твоих аз сохраних пути жестоки. Соверши стопы моя во стезях Твоих, да не подвижутся стопы моя. Аз воззвах, яко услышал мя еси, Боже, приклони ухо Твое мне и услыши глаголы моя. Удиви милости Твоя, спасаяй уповающия на Тя от противящихся деснице Твоей. Сохрани мя, Господи, яко зеницу ока, в крове крилу Твоею покрыеши мя от лица нечестивых, острастших мя. Врази мои душу мою одержаша, тук свой затвориша, уста их глаголаша гордыню. Изгонящии мя ныне обыдоша мя, очи свои возложиша уклонити на землю. Объяша мя, яко лев готов на лов и яко скимен обитаяй в тайных. Воскресни, Господи, предвари я и запни им, избави душу мою от нечестиваго, оружие Твое от враг руки Твоея. Господи, от малых от земли раздели я в животе их, и сокровенных Твоих исполнися чрево их. Насытишася сынов и оставиша останки младенцем своим. Аз же правдою явлюся лицу Твоему, насыщуся, внегда явити ми ся славе Твоей. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Иже в девятый час нас ради плотию смерть вкусивый, умертви плоти нашея мудрование, Христе Боже, и спаси нас. Иже девятый час нас ради плотью смерть вкусивый, умертви плоти нашей мудрование, Христе Божий, спаси нас. Да приближится молитва моя пред Тя, Господи, по словеси Твоему вразуми мя. Иже девятый час нас ради плотью смерть вкусивый, умертви плоти нашей мудрование, Христе Божий, спаси нас. Да внидет прошение мое пред Тя, Господи, по словеси Твоему избави мя. Иже девятый час нас ради плотью смерть вкусивый, умертви плоти нашей мудрование, Христе Божий, спаси нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Иже нас ради рождейся от Девы и распятие претерпев, Благий, испровергий смертию смерть и воскресение явлей яко Бог, не презри, яже создал еси рукою Твоею. Яви человеколюбие Твое, Милостиве, приими рождшую Тя Богородицу, молящуюся за ны, и спаси, Спасе наш, люди отчаянныя. Не предаждь нас до конца имене Твоего ради, и не разори завета Твоего, и не отстави милости Твоея от нас, Авраама ради, возлюбленнаго от Тебе, и за Исаака, раба Твоего, Израиля, святаго Твоего. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Яко Твое есть Царство, и сила, и слава, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Видя разбойник Начальника жизни на кресте висяща, глаголаше: аще не бы Бог был воплощься, Иже с нами распныйся, не бы солнце лучи своя потаило, ниже бы земля трепещущи тряслася. Но вся терпяй, помяни мя, Господи, во Царствии Твоем. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Посреде двою разбойнику мерило праведное обретеся крест Твой: овому убо низводиму во ад тяготою хуления, другому же легчащуся от прегрешений к познанию богословия. Христе Боже, слава Тебе. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Агнца и Пастыря и Спаса мира на кресте зрящи Рождшая Тя, глаголаше слезящи: мир убо радуется, приемля избавление, утроба же Моя горит, зрящи Твое распятие, еже за всех терпиши, Сыне и Боже Мой. Господи, помилуй. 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 Иже на всякое время и на всякий час, на небеси и на земли покланяемый и славимый, Христе Боже, долготерпеливе, многомилостиве, многоблагоутробне, Иже праведныя любяй, грешныя милуяй, Иже вся зовый ко спасению обещания ради будущих благ. Сам, Господи, приими и наша в час сей молитвы, и исправи живот наш к заповедем Твоим, души наша освяти, телеса очисти, помышления исправи, мысли очисти, избави нас от всякия скорби, зол и болезней, огради нас святыми Твоими Ангелы, да ополчением их соблюдаеми и наставляеми, достигнем в соединение веры, в разум неприступныя Твоея славы, яко благословен еси во веки веков. Аминь. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Именем Господним, высокопреосвященнейший владыко, благослови. Боже, ущедри ны, благослови ны, просвети лице Твое на ны и помилуй ны. Аминь. Господи, Владыко живота моего, дух праздности, уныния, любоначалия и празднословия не даждь ми. Дух же целомудрия, смиренномудрия, терпения, любве даруй ми, рабу Твоему. Ей, Господи Царю, даруй ми зрети моя прегрешения и не осуждати брата моего, яко благословен еси во веки веков. Аминь. Владыко Господи Иисусе Христе, Боже наш, долготерпевый о наших согрешениих и даже до нынешняго часа приведый нас, в оньже на Животворящем Древе вися, благоразумному разбойнику иже в рай путесотворил еси вход, и смертию смерть разрушил еси, очисти нас грешных, недостойных раб Твоих. Согрешихом бо и беззаконновахом, и несмы достойни возвести очеса наша и воззрети на высоту небесную, зане оставихом путь правды Твоея, ходихом в волях сердец наших. Но молим Твою безмерную благость: пощади нас, Господи, по множеству милости Твоея, и спаси нас имене Твоего ради святаго, яко исчезоша в суете дние наши. Изми нас из руки сопротивнаго, и остави нам грехи наша, и умертви плотское наше мудрование, да ветхаго отложивше человека, в новаго облецемся и Тебе поживем, нашему Владыце и Благодетелю. И тако Твоим последующе повелением, в вечный покой достигнем, идеже есть всех веселящихся жилище. Ты бо еси воистинну истинное веселие и радость любящим Тя, Христе Боже наш, и Тебе славу возсылаем со Безначальным Твоим Отцем, Пресвятым и Благим и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Во Царствии Твоем помяни нас, Господи, егда приидеши во Царствии Твоем. Блажени нищии духом, яко тех есть Царство Небесное. Помяни нас, Господи, егда приидеши во Царствии Твоем. Блажени плачущии, яко тии утешатся. Помяни нас, Господи, егда приидеши во Царствии Твоем. Блажени кротцыи, яко тии наследят землю. Помяни нас, Господи, егда приидеши во Царствии Твоем. Блажени алчущии и жаждущии правды, яко тии насытятся. Помяни нас, Господи, егда приидеши во Царствии Твоем. Блажени милостивии, яко тии помиловани будут. Помяни нас, Господи, егда приидеши во Царствии Твоем. Блажени чистии сердцем, яко тии Бога узрят. Помяни нас, Господи, егда приидеши во Царствии Твоем. Блажени миротворцы, яко тии сынове Божии нарекутся. Помяни нас, Господи, егда приидеши во Царствии Твоем. Блажени изгнани правды ради, яко тех есть Царство Небесное. Помяни нас, Господи, егда приидеши во Царствии Твоем. Блажени есте, егда поносят вам, и ижденут, и рекут всяк зол глагол, лжуще Мене ради. Помяни нас, Господи, егда приидеши во Царствии Твоем. Радуйтеся и веселитеся, яко мзда ваша многа на небесех. Помяни нас, Господи, егда приидеши во Царствии Твоем. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Помяни нас, Господи, егда приидеши во Царствии Твоем. Помяни нас, Господи, егда приидеши во Царствии Твоем. Помяни нас, Владыко, егда приидеши во Царствии Твоем. Помяни нас, Святый, егда приидеши во Царствии Твоем. Лик небесный поет Тя и глаголет: «Свят, Свят, Свят Господь Саваоф, исполнь небо и земля славы Твоея». Приступите к Нему и просветитеся, лица ваша не постыдятся. Лик небесный поет Тя и глаголет: «Свят, Свят, Свят Господь Саваоф, исполнь небо и земля славы Твоея». Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Лик святых ангел и архангел со всеми небесными силами поет Тя и глаголет: «Свят, Свят, Свят Господь Саваоф, исполнь небо и земля славы Твоея». И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Верую во единого Бога Отца, Вседержителя, Творца небу и земли, видимым же всем и невидимым. И во единого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, Единородного, Иже от Отца рожденного прежде всех век, Света от Света, Бога истинна от Бога истинна, рожденна, несотворенна, единосущна Отцу, Имже вся быша. Нас ради человек и нашего ради спасения сшедшего с небес, воплотившегося от Духа Свята и Марии Девы, и вочеловечшася, Именем Господним, Высокопреосвященнейший Владыко, благослови. Боже, ущедри ны, благослови ны, просвети лице Твое на ны и помилуй ны. Аминь. Господи, Владыко живота моего, дух праздности, уныния, любоначалия и празднословия не даждь ми. Дух же целомудрия, смиренномудрия, терпения и любве даруй ми, рабу Твоему. Ей, Господи, Царю, даруй ми зрети моя прегрешения и не осуждати брата моего, яко благословен еси во веки веков. Аминь. Боже, очисти мя грешного. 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 Боже, очисти мя грешного и помилуй мя. Господи, Владыко живота моего, дух праздности, уныния, любоначалия и празднословия не даждь ми. Дух же целомудрия, смиренномудрия, терпения, любве даруй ми, рабу Твоему. Ей, Господи, Царю, даруй ми зрети моя прегрешения и не осуждати брата моего, яко благословен еси во веки веков. Аминь. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого. Яко Твое царство и сила и слава, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Всесвятая Троице, единосущная державо, нераздельное царство, всех благих вина, благоволи же о мне грешнем, утверди, вразуми сердце мое, всю мою отыми скверну. Просвети мою мысль, да выну славлю, пою и поклоняюся, и глаголю: Един свят, един Господь Иисус Христос, в славу Бога Отца. Аминь. Достойно есть яко воистину блажити Тя, Богородицу, присноблаженную, пренепорочную Матерь Бога нашего. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Высокопреосвященнейший Владыко, благослови. Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистыя Своея Матере, силою Честнаго Животворящаго Креста, святых славных всехвальных апостол и всех святых, помилует да спасет нас, яко благ и человеколюбец. Аминь. Аминь. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Благословено Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Приидите, поклонимся Цареви нашему Богу. Приидите, поклонимся и припадем Христу, Цареви нашему Богу. Приидите, поклонимся и припадем Самому Христу, Цареви и Богу нашему. Благослови, душе моя, Господа. Господи Боже мой, возвеличился еси зело, во исповедание, в велелепоту облеклся еси, одеяйся светом, яко ризою, простираяй небо, яко кожу, покрываяй водами превыспренняя Своя, полагаяй облаки на восхождение Свое, ходяй на крилу ветреню, творяй ангелы Своя духи и слуги Своя пламень огненный, основаяй землю на тверди ея, не преклонится в век века. Бездна, яко риза, одеяние ея, на горах станут воды, от запрещения Твоего побегнут, от гласа грома Твоего убоятся. Восходят горы, нисходят поля в место, еже основал еси им. Предел положил еси, егоже не прейдут, ниже обратятся покрыти землю. Посылаяй источники в дебрех, посреде гор пройдут воды. Напаяют вся звери сельныя, ждут онагри в жажду свою. На тых птицы небесныя привитают, от среды камения дадят глас. Напаяяй горы от превыспренних Своих, от плода дел Твоих насытится земля. Прозябаяй траву скотом и злак на службу человеком, извести хлеб от земли, и вино веселит сердце человека, умастити лице елеем, и хлеб сердце человека укрепит. Насытятся древа польская, кедри ливанстии, ихже еси насадил. Тамо птицы вогнездятся, еродиево жилище предводительствует ими. Горы высокия еленем, камень прибежище заяцем. Сотворил есть луну во времена, солнце позна запад свой. Положил еси тьму, и бысть нощь, в нейже пройдут вси зверие дубравнии, скимни рыкающии восхитити и взыскати от Бога пищу себе. Возсия солнце, собрашася, в ложах своих лягут. Изыдет человек на дело свое, на делание свое до вечера. Яко возвеличишася дела Твоя, Господи, вся премудростию сотворил еси, исполнися земля твари Твоея. Сие море великое и пространное, тамо гади, ихже несть числа, животная малая с великими, тамо корабли преплавают, змий сей, егоже создал еси ругатися ему. Вся к Тебе чают, дати пищу им во благо время. Давшу Тебе им, соберут, отверзшу Тебе руку, всяческая исполнятся благости. Отвращшу же Тебе лице, возмятутся, отымеши дух их, и исчезнут, и в персть свою возвратятся. Послеши Духа Твоего, созиждутся, и обновиши лице земли. Буди слава Господня во веки, возвеселится Господь о делех Своих. Призираяй на землю, творяй ю трястися, прикасаяйся горам, и дымятся. Воспою Господеви в животе моем, пою Богу моему, дондеже есмь. Да усладится Ему беседа моя, аз же возвеселюся о Господе. Да исчезнут грешницы от земли, и беззаконницы, якоже не быти им. Благослови, душе моя, Господа. Солнце позна запад свой, положил еси тьму, и бысть нощь. Яко возвеличишася дела Твоя, Господи, вся премудростию сотворил еси. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуиа, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуиа, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуиа, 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 слава Тебе, Боже. Миром Господу помолимся. Господи, помилуй. О свышнем мире и спасении душ наших Господу помолимся. Господи, помилуй. Всего мира, благостоянии святых Божиих церквей, соединении всех, Господу помолимся. Господи, помилуй. Святем храме сем и с верою, благоговением и страхом Божиим входящих в онь, Господу помолимся. Господи, помилуй. Отце нашем, Блаженнейшем митрополите Онуфрии, господине нашем, Высокопреосвященнейшем митрополите Феодоре, честнем пресвитерстве, во Христе диаконстве, о всем причте, людех, Господу помолимся. Господи, помилуй. О богохранимей стране нашей, властех и воинстве ея, Господу помолимся. Господи, помилуй. Во сем, всяком граде, стране и верою живущих в них, Господу помолимся. Господи, помилуй. Благорастворении воздухов, о изобилии плодов земных и временех мирных, Господу помолимся. Господи, помилуй. О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасении, Господу помолимся. Господи, помилуй. Избавитися нам от всякия скорби, гнева и нужды, Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Пресвятую, Пречистую, Преблагословенную, Славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Яко подобает Тебе всякая слава, честь и поклонение, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Возлюблю Тя, Господи, крепосте моя. Господь утверждение мое, прибежище мое, Избавитель мой, Бог мой, Помощник мой, и уповаю на Него, Защититель мой, и рог спасения моего, и Заступник мой. Хваля призову Господа и от враг моих спасуся. Одержаша мя болезни смертныя, и потоцы беззакония смятоша мя, болезни адовы обыдоша мя, предвариша мя сети смертныя. И внегда скорбети ми, призвах Господа и к Богу моему воззвах, услыша от храма святаго Своего глас мой, и вопль мой пред Ним внидет во уши Его. И подвижеся, и трепетна бысть земля, и основания гор смятошася и подвигошася, яко прогневася на ня Бог. Взыде дым гневом Его, и огнь от лица Его воспламенится, углие возгореся от Него. И приклони небеса, и сниде, и мрак под ногама Его. И взыде на Херувимы, и лете, лете на крилу ветреню. И положи тьму закров Свой, окрест Его селение Его, темна вода во облацех воздушных. От облистания пред Ним облацы проидоша, град и углие огненное. И возгреме с небесе Господь, и Вышний даде глас Свой. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Паки, паки миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе, друг друга, весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Яко Твоя держава и Твое царство, и сила, и слава Отца, и Сына, и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Небеса поведают славу Божию, творение же руку Его возвещает твердь. Дни отрыгает глаголы, нощь нощи возвещает разум. Не суть речи, ниже словеса, ихже не слышатся гласи их. Во всю землю изыде вещание их, и в концы вселенныя глаголы их. Солнце положи селение Свое, той, яко жених исходяй от чертога своего, возрадуется, яко исполин тещи путь. От края небесе исход его, и сретение его до края небесе, и несть иже укрыется теплоты его. Закон Господень непорочен, обращая души, свидетельство Господне верно, умудряющее младенцы. Оправдания Господня права, веселящая сердце, заповедь Господня светла, просвещающая очи. Страх Господень чист, пребываяй во век века, судьбы Господни истинны, оправданы вкупе. Вожделенны паче злата и камене честна многа и слаждша паче меда и сота. Ибо раб Твой хранит я, внегда сохранити я, воздаяние много. Грехопадения кто разумеет? От тайных моих очисти мя, и от чуждих пощади раба Твоего, аще не обладают мною, тогда непорочен буду и очищуся от греха велика. И будут во благоволение словеса уст моих, и поучение сердца моего пред Тобою выну, Господи, Помощниче мой, Избавителю мой. Услышит тя Господь день печали, защитит тя имя Бога Иакова. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. И ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Паки, паки миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, Помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Яко благ и человеколюбец Бог еси, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Боже, Боже мой, вонми ми, вскую оставил мя еси? Далече от спасения моего словеса грехопадений моих. Боже мой, воззову во дни, и не услышиши, и в нощи, и не в безумие мне. Ты же во святем живеши, хвало Израилева. На Тя уповаша отцы наши, уповаша, и избавил еси я. К Тебе воззваша и спасошася, на Тя уповаша и не постыдешася. Аз же есмь червь, а не человек, поношение человеков, уничижение людей. Вси видящии мя поругаша ми ся, глаголаша устнами, покиваша главою. Упова на Господа, да избавит его, да спасет его, яко хощет его. Яко Ты еси исторгий мя из чрева, упование мое от сосцу матере моея. К Тебе привержен есмь от ложесн, от чрева матере моея Бог мой еси Ты. Да не отступиши от мене, яко скорбь близ, яко несть помогаяй ми. Обыдоша мя тельцы мнози, юнцы тучнии одержаша мя. Отверзоша на мя уста своя, яко лев восхищаяй и рыкаяй. Яко вода излияхся, рассыпашася вся кости моя, бысть сердце мое яко воск, таяй посреде чрева моего. Изсше яко скудель крепость моя, и язык мой прильпе гортани моему, и в персть смерти свел мя еси. Яко обыдоша мя пси мнози, сонм лукавых одержаша мя, ископаша руце мои, нозе мои, исчетоша вся кости моя, тии же Смотриша и презреша мя. Разделиша ризы моя себе, и одежди моей меташа жребий. Ты же, Господи, не удали помощь Твою от мене, на заступление мое вонми. Избави от оружия душу мою, из руки песии единородную мою. Спаси мя от уст львовых и от рог единорожь смотрение мое. Повем имя Твое братии моей, посреде церкве воспою Тя. Боящиися Господа, восхвалите Его, все семя Иаковле, прославите Его. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Паки, паки миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Пресвятую, Пречистую, Преблагословенную, Славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе, друг друга, весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Яко Ты еси Бог наш, Бог миловати, спасати, Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя. Услыши мя, Господи. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, вонми гласу моления моего, внегда воззвати ми к Тебе, услыши мя, Господи. Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздеяние руку моею, жертва вечерняя. Услыши мя, Господи. Падет во мрежу свою, тысяща и смерть оскорбляюще мя. Моими помышлении в разбойники впад, пленен бых окаянный умом, и люте уязвихся, всю мою душу ураних, и отнюдь лежу наг добродетелей на житейстем пути. Священник же, видев мя ранами боляща безысцельна, презрев, не воззре на мя. Левитянин же паки, не терпя душетленныя болезни, и той, видев мя, мимо иде. Ты же, благоволивый не от Самарии, но от Марии воплотитися, Христе Боже, человеколюбием Твоим подаждь ми исцеление, изливая на мя великую Твою милость. Гласом моим ко Господу воззвах, гласом моим ко Господу помолихся. Моими помышлении в разбойники впад, пленен бых окаянный умом, и люте уязвихся, всю мою душу ураних, и отнюдь лежу наг добродетелей на житейстем пути. Священник же, видев мя ранами боляща безысцельна, презрев, не воззре на мя. Левитянин же паки, не терпя душетленныя болезни, и той, видев мя, мимо иде. Ты же, благоволивый не от Самарии, но от Марии воплотитися, Христе Боже, человеколюбием Твоим подаждь ми исцеление, изливая на мя великую Твою милость. Пролию пред Ним моление мое, печаль мою пред Ним возвещу. Аще кая добродетель, и аще кая похвала подобает святым: мечем бо преклониша выи Тебе ради, преклоньшаго небеса и сошедшаго, излияша кровь свою Тебе ради, истощившаго Себе и зрак рабий приемша, смирившеся до смерти, нищету Твою подражающе. Ихже молитвами по множеству щедрот Твоих, Боже, помилуй нас. Внегда исчезати от мене духу моему, и Ты познал еси стези моя. Господи, Ты священныя ученики Твоя словесная небеса показал еси, сих священными ходатайствы земных мя зол избави, воздержанием вознося разумом всегда к страстем помышление мое, яко щедр и Человеколюбец. На пути сем, по немуже хождах, скрыша сеть мне. Имуще вси время пощения яко содейственника Божественным деянием, плачем от всего сердца и Спасу возопием: Твоими ученики, Господи Многомилостиве, спаси любовию Тя поющия, яко щедр и Человеколюбец. Сматрях одесную и возглядах, и не бе знаяй мене. Апостоли прехвальнии, мира молитвенницы, немощных врачеве, здравия хранители, во обоем нас соблюдите, пощения время проходящия, во обоих Божественно мирствующия, ум несмущен страстей храняще, да поем вси песнь Христу воскресшему, яко победителю. Погибе бегство от мене, и несть взыскаяй душу мою. Все житие мое со блудницами и мытарями иждися, убо возмогу ли поне в старости покаятися, о нихже согреших? Содетелю всех и Врачу недугующих, Господи, прежде даже до конца не погибну, спаси мя. Воззвах к Тебе, Господи, рех: Ты еси упование мое, часть моя еси на земли живых. Тяжестию небрежения содержим есмь, в тине валяюся, стрелою устрелен велиара, и оскверняю мое еже по образу. Обратителю небрегущих и Избавителю прегрешивших, Господи, прежде даже до конца не погибну, спаси мя. Вонми молению моему, яко смирихся зело. Бых преткновение человеком, возделав яко земный земная, браку сопрягохся Твоим повелением и преступих, осквернив ложе мое. От земли создавый, не презри создания Твоего, Господи, прежде даже до конца не погибну, спаси мя. Избави мя от гонящих мя, яко укрепишася паче мене. Рядник бых души моей, о плоти моей промышление творя, демонов поругание поставлен бых, сластем работая и безместием. Благоутробием Твоим пощади, Прогонителю демонов, Господи, прежде даже до конца не погибну, спаси мя. Изведи из темницы душу мою, исповедатися имени Твоему. Волею согреших паче всех, сего ради оставлен есть, имам противника души моей, плоти мудрование, и помрачает мя. Просвещение сущих во тьме, Наставниче заблудших, Господи, прежде даже до конца не погибну, спаси мя. Мене ждут праведницы, дондеже воздаси мне. Живет, глагола пророк, душа моя, Господи, и восхвалит Тя, взыщи овча заблудшее мя и сопричти мя стаду Твоему, даждь ми время покаяния, да стеня вопию Ти: Господи, прежде даже до конца не погибну, спаси мя. Из глубины воззвах к Тебе, Господи, Господи, услыши глас мой. Согреших, согреших, преступив повеление Твое, Христе Боже. Милостив буди ми, Благодетелю, да прозрю внутренними очима и убегну тьмы, и со страхом возопию: Господи, прежде даже до конца не погибну, спаси мя. Да будут уши Твои внемлюще гласу моления моего. Зверие мя дивии обдержаша, но от них мя исхити, Владыко, хощеши бо еже спастися и в познание истины приити всем человеком, яко Создатель, и со всеми и мене спаси, Господи, прежде даже до конца не погибну, спаси мя. Аще беззакония назриши, Господи, Господи, кто постоит? Яко у Тебе очищение есть. Цельба буди ми, Благодетелю, Избавителю, Спасе мой, и не отрини мене, даждь ми, лежаща в беззаконии, возстави мя, яко всесильный, да и аз возвещу деяния моя и вопию Ти: Господи, прежде даже до конца не погибну, спаси мя. Имене ради Твоего потерпех Тя, Господи, потерпе душа моя в слово Твое, упова душа моя на Господа. Сокрыв талант данный ми, яко несмысленный раб, в землю закопах, ибо якоже непотребный осудихся, и не дерзаю прочее просити Тя, яко незлобивый, ущедри мя, да и аз воззову: Господи, прежде даже до конца не погибну, спаси мя. От стражи утренния до нощи, от стражи утренния да уповает Израиль на Господа. Езеро иссушивый страстей кровоточивыя прикосновением омет Твоих, даждь ми оставление согрешений, несумненною верою Тебе притекающему, и приими мя, якоже оную, и исцели мою болезнь, Господи, прежде даже до конца не погибну, спаси мя. Яко у Господа милость, и многое у Него избавление, Той избавит Израиля от всех беззаконий его. Имаши седети на престоле, сотворивый словом небо и землю, имамы вси предстати, поведающе Тебе грехи наша, прежде дне онаго в покаянии мя приими. Господи, прежде даже до конца не погибну, спаси мя. Хвалите Господа, вси языцы, похвалите Его, вси людие. Призри оком благоутробным и буди ми милостив, Едине Спасе, токи даруй исцелений бедней моей и окаянней души, измый от кала дел моих, да воспою: Господи, прежде даже до конца не погибну, спаси мя. Яко утвердися милость Его на нас, и истина Господня пребывает во век. Мечи уготова велиар, уловити потщавшися смиренную мою душу. Странна сотвори мя, Щедре, просвещения разума лица Твоего, Державный в крепости, сосудов сего исхити мя, Господи, прежде даже до конца не погибну, спаси мя. К Тебе возведох очи мои, живущему на небеси. Се, яко очи раб в руку господий своих, яко очи рабыни в руку госпожи своея, тако очи наши ко Господу Богу нашему, дондеже ущедрит ны. Всем страстем поработихся, оставив закон и Божественная Писания, всего мя исцели, Благодетелю, мене ради по мне быв, Блаже, обрати мя, Щедре, страстей потребителю, Господи, прежде даже до конца не погибну, спаси мя. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, яко помногу исполнихомся уничижения, наипаче наполнися душа наша поношения гобзующих и уничижения гордых. Блудница слезами омочает пречистеи же и честнеи нозе Твои, вся увещавающи, еже притекати, приимати разрешение согрешений своих. Тоя веру подаждь и мне, Спасе, еже вопити Ти: Господи, прежде даже до конца не погибну, спаси мя. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Скверну очисти души моея, мене ради обнищавый и младенствовавый плотию, каплю милости Твоея низпослав немощному и окаянному, Христе, омый от скверны, уврачуй недугующа, Господи, прежде даже до конца не погибну, спаси мя. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Утверди, Владыко, душу мою к Тебе притекати и Тебе работати присно, покров бо мой еси и хранитель, и заступление, и помощь, сподоби, Божий Слове, вопити мне со дерзновением: Господи, прежде даже до конца не погибну, спаси мя. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Стена нерушимая буди нам, Иисусе, Спасе и милостивый Боже, нравы бо и делы прельщени спадохом, но возстави яко Благодетель создание, и примирися яко щедрый, Господи, прежде даже до конца не погибну, спаси мя. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Сын блудный бых, расточивый богатство, гладом ныне истаяваю. Под кров Твой прибегаю, якоже онаго приими мя, Отче благий, и причастника трапезы сподоби, еже вопити Тебе: Господи, прежде даже до конца не погибну, спаси мя. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Завистию низложи рая первозданнаго злоначальник, а рекий еже помяни на древе разбойник прият рай, аз же верою и страхом, еже помяни мя, вопию Ти: Господи, прежде даже до конца не погибну, спаси мя. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Руку ми простри, яко Петрови, и возведи из глубины, Боже, благодать и милость ми подаждь, молитвами всенепорочныя Матере, Тебе рождшия безсеменно, и святых Твоих всех, Господи, прежде даже до конца не погибну, спаси мя. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Поюща приими мя на всяк день, Агнче, вземляй грех мой, душу и тело всецельно в руце Твои предлагаю, и в нощи, и во дни должно вопию Ти: Господи, прежде даже до конца не погибну, спаси мя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. О неизреченнаго Твоего благоутробия, преблагий, незлобивый Господи! О безгрешный и щедрый, не отрини мене от лица Твоего, яко да и аз благодарственно, радуяся и поя, вопию Ти: Господи, прежде даже до конца не погибну, спаси мя. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. О неизреченнаго снизхождения, о страннаго Рождества пречуднаго! О, како Дева Младенца Тя носит во объятиях Своих, Творца и Бога, из Нея воплотитися изволивый, благодетелю Господи, прежде даже до конца не погибну, спаси мя. Премудрость, прости. Святые, святые славы бессмертного Отца Небесного, святого блаженного Иисуса Христа, пришедшего на запад солнца, видевшего свет вечерний, поем Отца, Сына и Святого Духа Бога, достоин еси во все времена пребывать, гласе преподобными, Сыне Божий, живот даяй, тем же мир Тя славит. Прокимен, глас четвертый: Бог отмщений Господь, Бог отмщений не обинулся есть. Бог отмщений Господь, Бог отмщений не обинулся есть. Бог отмщений не обинулся есть. Вознесися, судяй земли, воздаждь воздаяние гордым. Бог отмщений Господь, Бог отмщений не обинулся есть. Бог отмщений не обинулся есть. Бог отмщений Господь, Бог отмщений не обинулся есть. Бытия чтение. Бысть Аврааму лет 99, и явися Господь Аврааму и рече ему: «Аз есмь Бог твой, благоугождай предо Мною и буди непорочен, и положу завет Мой между Мною и между тобою, и умножу тя зело». И паде Авраам на лице своем, и рече ему Бог, глаголя: «И Аз, се завет Мой с тобою, и будеши отец множества языков, и не наречется ктому имя твое Аврам, но будет имя твое Авраам, яко отца многих языков положих тя. И возращу тя зело, зело, и положу тя в народы, и царие из тебе изыдут, и поставлю завет Мой между Мною и между тобою, и между семенем твоим по тебе в роды их, в завет вечен. Да буду тебе Бог и семени твоему по тебе, и дам тебе и семени твоему по тебе землю, в нейже обитаеши, всю землю Ханааню во одержание вечное, и буду им Бог». И рече Бог ко Аврааму: «Ты же завет Мой соблюдеши, ты и семя твое по тебе в роды их». Прокимен, глас четвертый: Воспойте Господеви песнь нову. Воспойте Господеви песнь нову, песнь нову. Воспойте Господеви, благословите имя Его. Воспойте Господеви песнь нову, песнь нову. Воспойте Господеви песнь нову. Премудрость, прости. Свет Христов просвещает всех. Притчей чтение. Сын премудр веселит отца, сын же безумен раздражает матерь свою. Несмысленнаго стези скудны ума, муж же разумен исправляя ходит. Отлагают помышления не чтущии сонмищ, в сердцах же советных пребывает совет. Не послушает злый его, ниже речет полезно что и добро общему. Путие живота помышления разумнаго, да уклонився от ада спасемся. Домы досадителей разоряет Господь, утверди же предел вдовицы. Мерзость Господеви помысл неправедный, чистых же глаголы честни. Губит себе мздоимец, ненавидяй же даров приятия спасется. Милостынями и верами очищаются греси, страхом же Господним уклоняется всяк от зла. Сердца праведных поучаются вере, уста же нечестивых отвещают злая. Приятны пред Господем путие мужей праведных, имиже и врази друзи бывают. Далече отстоит Бог от нечестивых, молитвы же праведных послушает. Лучше малое приятие с правдою, нежели многая жита с неправдою. Сердце мужа да мыслит праведная, да от Бога исправятся стопы его. Видящее око добрая веселит сердце, слава же благая утучняет кости. Слушаяй обличений живота посреде премудрых водворится, иже отметает наказание, ненавидит себе, соблюдаяй же обличения любит свою душу. Страх Господень наказание и премудрость, и начало славы отвещает ей. Предыдет же смиренным слава. Человеку предложение сердца, и от Господа ответ языка. Вся дела смиреннаго явленна пред Богом, и укрепляяй духи Господь. Приближи ко Господу дела твоя, и утвердятся помышления твоя. Вся содела Господь Себе ради, нечестивии же в день зол погибнут. Нечист пред Богом всяк высокосердый, в руку же руце влагаяй неправедно не обезвинится. Начало пути блага, еже творити праведная, приятна же пред Богом паче, нежели жрети жертвы. Ищай Господа обрящет разум с правдою, праве же ищущии Его обрящут мир. Вся дела Господня с правдою, хранится же нечестивый на день зол. Да исправится молитва моя, яко кадыло пред тобою, воздеяние руку моею, жертва вечерняя. Да исправится молитва моя, яко кадыло пред тобою, воздеяние руку моею, жертва вечерняя. Господи, воззвах Тебе, услыши, услыши меня. Вонми глазу моления моего, внегда возвати ми к Тебе. Да исправится молитва моя, яко кадыло пред Тобою, воздеяние руку моею, жертва вечерняя. Положи, Господи, хранение устом моим, и дверь ограждения о уснах, о уснах моих. Да исправится молитва моя, яко кадыло пред Тобою, воздеяние руку моею, жертва вечерняя. Не уклони сердце мое в словеса лукавствия, не общевати вины о грехах, не общевати вины о грехах. Да исправится молитва моя, яко кадыло пред Тобою, воздеяние руку моею, жертва вечерняя. Да исправится Дух же целомудрия, смиренномудрия, терпения, любве даруй ми, рабу Твоему. Ей, Господи, Царю, даруй ми зрети моя прегрешения и не осуждати брата моего, яко благословен еси во веки веков. Аминь. Рцем вси от всея души, от всего помышления нашего рцем. Господи, помилуй. Господи Вседержителю, Боже отец наших, молим Ти ся, услыши и помилуй. Господи, помилуй. Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Ти ся, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о господине, отце нашем Блаженнейшем митрополите Онуфрии, господине нашем Высокопреосвященнейшем митрополите Феодоре и всей во Христе братии нашей. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ещё молимся о хранимой стране нашей, властех и воинстве ея, да тихое и безмолвное житие поживем во всяком благочестии и чистоте. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ещё молимся о братиях наших священницех, священномонасех и всем во Христе братстве нашем. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ещё молимся о блаженных, приснопамятных святейших патриарсех православных и создателех святого храма сего, и о всех прежде почивших отцех и братиях, зде лежащих и повсюду православных. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ещё молимся о милости, жизни, мире, здравии, спасении, посещении, прощении, оставлении грехов рабов Божиих, братии и прихожан святого храма сего. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ещё молимся Тебе, Господу Богу нашему, еже услышатися гласу моления нашего и молитве, и помиловати рабов Своих: Блаженнейшего митрополита Онуфрия, предстоятеля Украинской Православной Церкви, высокопреосвященнейшего митрополита Феодора с богохранимой паствой его, настоятеля протоиерея Димитрия с сослужащей братией и прихожанами, поющими святого храма сего, и рабов Божиих Марии, Федора, Владимира, Виталия, Юлии и отрока Иоанна, младенца Александры, Нины, Ивана, Владимира, Елены, Тамары, Юлии, Николая, Людмилы, Ирины, Мирославы, Игоря, Светланы и болящего Василия, болящей Анастасии, путешествующей Мирославы, отрока Михаила, отрока Иоанна, Василия, Василия, Марии, Михаила, Марты, Александры, путешествующей Любови, Марии, младенца Анны, отрока Алексея, Максима, Владислава, тяжко болящей Любови во исцеление, Руслана, Михаила, Василия, отрока Василия, Марианы и Андрея, Киры, Карины, болящего младенца Киры во исцеление, и рабов Божиих Артемия, Петра, Надежды, сродников, Виктории, Николая, Дмитрия, Павла, Вадима, Василисы, Елены, отроковицы Веры, Александра, Леонида, Галины, учащегося Павла, Георгия, Екатерины, Никиты, Вероники, Игоря, Анны, Валентины, Елены, Романа, Георгия, Марины, Данила, Василия, младенца Анны, Ксении со чады, Магдалины, Василия, Екатерины, во исполнение прошения помощи Божией, и рабов Божиих Ксении, Анастасии, Георгия, Александра, Артемия, Татьяны, Анастасии, благодарящих Господа, отрока Матфея и сродников их, и рабов Божиих Марии, Владимира, Виталия, Александра, Владислава, Анастасии, младенца Валерия, Михаила, Ангелины, Норберта, Оксаны, Марии, Стефании, Сергея, Ирины, Ивана, Богдана, Зиновии, болящей Александры и болящей Натальи, Александра, Валерии, Надежды, Александра, Натальи, Андрея, Александра, Владимира, Владимира, Марьяны, Василия, Анастасии, Марии, Екатерины, Мирона, Анны, Мирослава, Анны, Николая, младенца Дарьи, Максима и Александра, болящей Натальи, Вероники и рабов Божиих матушки Анны, Анны, Серафимы, Ивана, Марии, Марии, Дмитрия, младенца Иоанна, Иннокентия, Анастасии и рабов Божиих Ивана, Анатолия, Надежды, Натальи, Марии, Дарьи, Максима, Анастасии, сродников, Анатолия, исполнение прошения помощи Божией, и рабов Божиих Ольги и сродников, Натальи, младенца Гавриила, младенца Марии, младенца Анны, младенца Стефана, болящего Георгия во исцеление, рабов Божиих Василия, Анны, отроковицы Анны, Юрия, Марины, Натальи, младенца, отроковицы Эмилии, сродников, болящего младенца Виктории, Михаила, болящия Анны во исцеление, воина Василия, Анны, Марии, Василия, Марии, воина Владислава, Лилии и болящего Дмитрия, болящей Людмилы, Ирины, благодарящих Господа, Виктории и рабов Божиих Василия, тяжко болящего Михаила, Олены, Ярослава, болящего Михаила, Надежды и сродников, Михаила, Михаила, Снежаны, Василия, благодарящего Михаила, именинника Мелании и благодарственного Юрия, именинницы Галины, Натальи, Светланы, именинницы младенца Златы, Стефании, Стефана, Богдана, Татьяны, Андрея, Богдана, Анастасии, болящего Богдана, Марии, Стефана, Татьяны, отроковицы Александры, младенца Эмилии, сродников, Анатолия и чад, Владимира, Тамары, Артемия, Екатерины, Данила, Иоанна, Александра, Владимира, Мелании, младенца Владислава, Мирослава, Анны, Александра, Владимира, Марии, Надии, младенца Андрея, Ксении, Василия, Василия, Галины, Елены и Илоны, и младенца Михаила, протоиерея Димитрия, служащей братии, Рафаила, Александра, Дмитрия, Александра, Софии, Мелании, Дмитрия, Мирослава, Ангелины и болящей Илоны во исцеление, Андрея, Сергея, Юрия, Оксаны, Александра, Марии, Юрия, Юрия, Ольги, Олега, Пелагеи, Валентины, Валентины, Павла, Юлии, Сергея, Дмитрия, Нины, протоиерея Иоанна, матушки Евгении, младенца Валерии, Валентины, Павла, Юлианы, Марины, Натальи, Анны, Евдокии, Эмилии, Игоря, Марьяны, Игоря, Анастасии, младенца Ангелины и Григория, Анастасии, Вадима, Катерины, учащегося Вадима, Федора, Марии, учащегося Юрия, Нины, Дмитрия, Александра, Марии, Анатолия, Русланы, Лидии, Нины, Ольги, Марии, воина Владислава, Лилии и воинов Михаила, Ивана, Михаила, Владимира, и болящей Виктории, Марии, Татьяны, Анны и всех зде ныне поминаемых, предстоящих и молящихся, и поминаемых в сорокоустах, и благодатию и щедротами Твоими исполнити все прошения, и простити им все согрешения, вольное и невольное, благоприятным же быти мольбам и милостыням их пред престолом владычествия Твоего, и покрыти их от всех враг видимых и невидимых, от всякия напасти, беды и скорби, и недугов избавити, и подати им здравие с долгоденствием. Рцем вси: Господи, услыши, милостивно помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Владыко Человеколюбче, милостивым Твоим оком на рабов Твоих, всех зде ныне поминаемых, предстоящих и молящихся, путешествующей Любови, болящей Евгении и Николая, Виктории, Иоанна, Неонилы, Дмитрия, Валерии, Фотинии, тяжко болящей Людмилы, болящей Василины, именинницы Мелании, именинницы Галины и всех зде ныне поминаемых, и болящей Любови во исцеление, болящего младенца Киры, и болящей Нины, болящей Анны, болящего Владимира, Елены, Тамары, Юлии, Николая, болящей Людмилы и всех зде ныне поминаемых, и услыши моление наше, исполни благое желание мирно жить, тихо, в здравии и благоденствии вся дни их соблюди. Рцем вси: Господи, услыши, милостивно помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о еже мир и тишину вселити в землю нашу украинскую и избавити нас от всякого врага и супостата, сердцем сокрушенным взываем Ти, Господи, источниче любве и милосердия, великодаровитый защитниче наш, скоро услыши, милостивно помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о плодоносящих и добродеющих во святем и всечестном храме сем, труждающихся, поющих и предстоящих людях, ожидающих от Тебе великия и богатыя милости. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яко милостивый человеколюбец Бог еси, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Ти ся, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о упокоении душ усопших рабов Божиих новопреставленного патриарха Илии, митрополита Владимира, митрополита Николая, митрополита Дорофея, схиархимандрита Иоанна, архимандрита Тихона, архимандрита Варлаама, архимандрита Геронтия, архимандрита Никона, архимандрита Вадима, схиигумена Саввы, и рабов Божиих игумена Никона, схиархимандрита Иоанна, монаха Алексея, матушки Марии, матушки Марии, диакона Иоанна, Георгия, Тамары, Владимира, Ксении, Анастасии, Анастасии, Федора, Николая, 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 Бориса, Екатерины, Александра, Татьяны, Евдокии, Павла, Бориса, Георгия, Станислава, Василия, Нины, Алексея, Алексея, Арсения, Антонины, Антонины, Анатолия, Петра, Елены, Сергия, Кирилла, Константина, Марины, Галины, Марии, Антонины, Василия, новопреставленного Иоанна, и рабов Божиих приснопамятного Василия, приснопамятных Феодосия, Анны, Василия, Михаила, Ирины, Михаила, Максима, Анны, Ивана, Илии, Марии, Нины, Веры, Александра, приснопамятного Романа, и рабов Божиих приснопамятных митрополита Владимира, Николая, митрополита Иоанна, епископа Василия, схиигумена Саввы, схиигумена Иеронима, схиигумена Амфилохия, игумена Никона, схиархимандрита Ионы, схиархимандрита Зосимы, схиархимандрита Виталия, архимандрита Филиппа, схимонаха Нила, монахини Макарии, монахини Алипии, Тихона, Вассы, Василия, Василия, Ирины, Пелагии, Юрия, Василия, Марии, Ирины, Михаила, и Юрия, Федора, Евы, Прокопия, Иоанна, Екатерины, Павла, Екатерины, Юрия, Екатерины, Петра, Марии, Ивана, Ивана, приснопамятныя Магдалины, и рабов Божиих монахини Серафимы, Евы, приснопамятного Николая, новопреставленныя Антонины, Михаила, Сергия, Сергия, Ивана, Михаила, новопреставленных Анны, Анны, Виктора, воина Василия, Святослава, воина Сергия, приснопамятныя Ирины, Георгия, Евы, Анатолия, Ольги, Анны, Анны, Татьяны, Татьяны, Юлии, Юлии, Юрия, Ивана, Василия, Марии, Евгения, Марии, Михаила, Валентины, Нины, Владимира, Марии, Михаила, приснопамятной Раисы, Николая, Василия, Вероники, Ивана, Юлии, Олены и всех зде ныне поминаемых, о упокоении воинов, на поле брани убиенных, и о еже проститися им всякому прегрешению, вольному же и невольному. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яко да Господь Бог учинит души их, идеже праведнии упокояются. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милости Божией, Царства Небесного, оставления грехов их у Христа, бессмертного Царя и Бога нашего, просим. Подай, Господи. Господу молимся. Господи, помилуй. Яко Ты еси воскресение, живот и покой усопших раб Твоих, новопреставленного Иоанна, приснопамятного Владимира, Георгия, Пелагии, приснопамятной Ирины, приснопамятного Василия, Василия, Сергия и всех зде ныне поминаемых, о упокоении воинов, на поле брани убиенных, Христе Боже наш, Тебе славу воссылаем, со безначальным Твоим Отцем, и Святым, Благим и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Молитесь, оглашеннии, Господеви. Господи, помилуй. Помолимся, да Господь помилует их. Господи, помилуй. Огласит их словом истины. Господи, помилуй. Евангелие правды. Господи, помилуй. Святей Своей соборней апостольстей Церкви. Господи, помилуй. Спаси, помилуй, заступи, сохрани их, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй. Оглашеннии, главы ваша Господеви приклоните. Тебе, Господи, Тебе, Господи. Да и тии с нами славят пречестное и великолепое имя Твое, Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Елицы оглашеннии, изыдите, оглашеннии, изыдите, елицы ко просвещению, приступите, помолитеся, иже ко просвещению. Господи, помилуй. О иже ко святому просвещению готовящихся братиях и спасении их Господу помолимся. Господи, помилуй. Яко да Господь Бог наш утвердит их и укрепит. Господи, помилуй. Просветит их просвещением разума и благочестия. Господи, помилуй. Сподобит их во время благопотребно бани пакибытия, оставления грехов и одежды нетления. Помилуй. Породит их водою и Духом. Господи, помилуй. Даруй им совершение веры. Господи, помилуй. Сопричтет их святому Своему избранному стаду. Господи, помилуй. Спаси, помилуй, заступи, сохрани их, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Иже ко просвещению, главы ваша Господеви приклоните. Тебе, Господи, Тебе, Господи. Яко Ты еси просвещение наше, Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Елицы ко просвещению, изыдите; иже ко просвещению, изыдите; елицы оглашеннии, изыдите; да никто от оглашенных, елицы вернии, паки и паки миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Премудрость. Яко подобает Тебе всякая слава, честь и поклонение, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Паки, паки миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоей благодатью. Господи, помилуй. Премудрость. По дару Христа Твоего, с Ним же благословен еси, со Пресвятым и благим и животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аминь. Ныне сылы С нами невидимо служат, с собой входит Царь славы, входит Царь славы. Сожертва тайная, совершенна, доры но сытся. Сожертва тайная, совершенна, доры но сытся. Верою и любовью приступим. Да причастники вечные будем. Аллилуйя, аллилуйя. Верою и любовью приступим, да причастники жизни вечной будем. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Господи, Владыко живота моего, дух праздности, уныния, любоначалия и празднословия не даждь ми. Дух же целомудрия, смиренномудрия, терпения и любве даруй ми, рабу Твоему. Ей, Господи, Царю, даруй ми зрети моя прегрешения и не осуждати брата моего, яко благословен еси во веки веков. Аминь. Исполним вечернюю молитву нашу Господеви. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. О предложенных и преждеосвященных Честных Дарех Господу помолимся. Господи, помилуй. Яко Человеколюбец Бог наш, приемь я во святый, пренебесный, мысленный Свой жертвенник, в воню благоухания духовнаго, возниспослет нам Божественную благодать и дар Святаго Духа, помолимся. Господи, помилуй. О избавитися нам от всякия скорби, гнева и нужды Господу помолимся. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Вечера всего совершенна, свята, мирна и безгрешна у Господа просим. Подай, Господи. Ангела мирна, верна наставника, хранителя душ и телес наших, у Господа просим. Подай, Господи. Прощения и оставления грехов и прегрешений наших у Господа просим. Подай, Господи. Добрых и полезных душам нашим и мира мирови у Господа просим. Подай, Господи. Прочее время живота нашего в мире и покаянии скончати у Господа просим. Подай, Господи. Христианския кончины живота нашего безболезненны, непостыдны, мирны и доброго ответа на Страшнем судищи Христове просим. Подай, Господи. Соединение веры и причастие Святого Духа испросивше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. И сподоби нас, Владыко, со дерзновением, неосужденно смети призывати Тебе, Небесного Бога Отца, и глаголати: Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого. Есть Царство, и сила, и слава Отца, и Сына, и Святого Духа, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Мир всем. И духови твоему. Главы наша Господеви приклоним. Тебе, Господи. Благодатию, и щедротами, и человеколюбием Единородного Сына Твоего, с Нимже благословен еси, со Пресвятым и Благим и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Вонмем. Преждеосвященная Святая святым. Еден свят, еден Господь, Иисус Христос, во славу Отца. Аминь. Вкусите и увидите, яко благ Господь, яко благ Господь, яко благ Господь. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Благословлю Господа на всякое время, выну хвала Его в устех моих. О Господе похвалится душа моя, да услышат кротцыи и возвеселятся. Возвеличите Господа со мною, вознесем имя Его вкупе. Взысках Господа, и услыша мя, от всех скорбей моих избави мя. Приступите к Нему и просветитеся, лица ваша не постыдятся. Сей нищий воззва, и Господь услыша и, от всех скорбей его спасе и. Ополчится Ангел Господень окрест боящихся Его, избавит их. Вкусите и видите, яко благ Господь, блажен муж, иже уповает Нань. Бойтеся Господа, вси святии Его, яко несть лишения боящимся Его. Богатии обнищаша и взалкаша, взыскающии же Господа не лишатся всякаго блага. Приидите, чада, послушайте мене, страху Господню научу вас. Кто есть человек хотяй живот, любяй дни видети благи? Удержи язык твой от зла, и устне твои, еже не глаголати льсти. Уклонися от зла и сотвори благо, взыщи мира и пожени и. Очи Господни на праведныя, уши Его в молитву их. Лице же Господне на творящия злая, еже потребити от земли память их. Воззваша праведнии, Господь услыша их, и от всех скорбей их избави их. Близ Господь сокрушенных сердцем, смиренныя духом спасет. Многи скорби праведным, и от всех их избавит я Господь. Хранит Господь вся кости их, ни едина от них сокрушится. Смерть грешников люта, и ненавидящии праведнаго прегрешат. Избавит Господь души раб Своих, и не прегрешат вси уповающии на Него. Во ім'я Отца і Сина і Святого Духа. Христос посреді нас. Нині Церков предлагає нам на образ подражанія преподобного Феофана і святителя Григорія Двоєслова, папу Римського, єпископа Римського. Сьогодні ми служим службу Преждеосвященних Даров, котра названа літургія святителя Григорія Двоєслова, папи Римського. Почему так названа? Потому што на Западній церкві літургія Преждеосвященних Даров била як би у традиції і лиш по пам'яті знала, но не служилася. І вот Григорій записує традиційну літургію, і вона стає служитися і на Западі. А Шестого Вселенського собора церков предложила, щоби то служилося всюди. Но удивительно, Шестий Вселенський собор був общий для Західної і Східної церкви, но до сих пор ми, православні, службу служиме Преждеосвященних Даров, а Западна церков ету літургію забила, не знають. Мало того, многі із римокатоликів, приходя в церков, не впізнають літургію. Що то за літургія? Так много поклонів, всяких двіженій. А виявляється, там ота літургія била. І в честь того і ми називаємо літургія Іоанна Златоустого, літургія Василія Великого і літургія Григорія Двоєслова, папи Римського. Нині преподобний Симеон Новий Богослов поминається нами. Це народився він у другій половині 10-го віка, но що його церков особливо назвала ісключительним названієм? Симеон Новий Богослов. У церкві, знаєте, маємо три богослова. Є у нас Іоанн Богослов, апостол, Григорій Богослова і Симеон Новий Богослов. Умовно називаються богословами і хлопці, которі закінчили семінарію, академію, займаються або вивчають богословіє. Но ето условіє іли названіє условноє. По великому рахунку богослов переводиться як знающий Бога. І єсли ми придивимося, що наш народ фактично весь, майже поголовно є богослови, знаючи Бога, маючи опит богообщенія. І почему, напримір, у Закарпаття приходили многі люди, із Запада приходили німці, австрійці і удивлялися, що тут за народ живе, якісь там літургії учаться, пости держать, поклони б'ють. Точно з Востока приходили сюда, особливо послі Великої Другої войни прийшли сюда, совєтська армія сюда на танках привезла атеїстів наукових. І опять удивлялися, що тут за народ живе. У нас давно вже ми світле майбутнє будуємо. Ну, мається в виду концлагерями, вони так розуміли. А той народ молиться Богу. Да, ето било чудо, ето било в народі нашому візитна карточка. Релігіозність, церковність, смиренність, трудолюбіє. Наші хлопці практично спеціалісти по всім роботам. Пів Сибіра одробили, пів Європи одстроїли. Почому? Вєдно з правильною релігіозністю йде велика сила розкриття талантів і способностей. У нашому народі дуже береглася чистота сімейних відносин. У наших селах одиниці були блудниками, одиниці були п'яницями. Кожна сім'я берегла себе, щоб не опозорити своїх дітей, батьки берегли себе. А потому Симеон особливий Новий Богослов. В чому? Він подитожив опит церкви о умной молитві. І коротенька наша молитва «Господи, помилуй» або Ісусова молитва показана була ним, що це древня традиція. Це тот особливий подвиг умної молитви, коли ти молишся, а потом вдруг начинаєш говорити з кимось, або руки починають робити якусь роботу, а дух твій продовжує молитися. Труди Симеона Нового Богослова записані в п'ятому томі «Добротолюбія». Не всі, а так виборочно. Колись я, будучи студентом, писав свою роботу по трудам Симеона Нового Богослова. Що важно розуміти? Церковь всегда приучала і научала людей, що наше ученіє о умерщвленні плоти. Святі отці все казали: наше тіло, якщо воно добре откормленоє, добре наїлося, напилося, та ще й вина ся напило, у ньому можуть розігратися так страсти, що їх не удержиш, як розв'язану тварину. Потому треба держати під контролем їду, пиття і думки, щоби ослик, наше тіло, не робив страшні помилки і гріхи. Для цього приходилося чоловіку умерщвляти плоть, тобто умерщвляти, аби поумирали всі наші страсти і пороки. Но Симеон Богослов дає потом відповідь многим людям. Не потому ми усмиряємо нашу плоть, умерщвляємо нашу плоть, що то основна мета. Ні. Основна мета наша — обоженіє плоти. Бог зійшов із небес на землю, щоби всіх людей, віруючих у Нього, зробити синами Божими по благодаті. І мета любого християнина — обоженіє, обожитися. От чому у православних християн не прийнято називати або використовувати слово «я обожаю того артиста, обожаю ту людину, обожаю ту якусь там», ще й тварину знають обожати. Не прийнято. Ми обожаємо тільки Господа, і нашу плоть, коли вже вона умерла для гріхів, беззаконій, приготовляємо її до обоження во плоті. І коли Господь не випадково, вдумайтеся, єсли би Христос на Вознесеніє своїм духом вознісся на небо, а тілом би сказав: «Закопліть моє тіло», то ми би були би в великому недоуменію. Но Господь зробив чудо з нашим тілом, вознісся на небо і сів одесную, з правого боку Бога Отця. І тепер наше тіло вознесе на небо. І Господь дав нам тот путь у нас, умерщвляя нашу плоть, щоби умерщвляти страсти і пороки к висшей мері, мета май висока — обоженіє. Господи, благослови нас молитвами преподобного Симеона Нового Богослова, щоб ми його ученіє о смиренні і ізнуренні плоти, умерщвленні плоти, приходило би до главнішого обоженія во Христі Ісусі, бо іменно саме так і совершається чудесноє діло Божого предназначенія. Про то каже нині пророк Ісаїя у 41 главі. Що він каже? Одного разу, вспомним, псалмопевець називає чоловіка: «Я червак, черв, а не чоловік». Потому що так, як червак у землі риється, так і я такий, у ту глину знаю задіватися, ніколи подивитися на небо. А сьогодні каже Господь такі слова Ісаїї: «Я Господь, Бог твій. Я держу тебе за праву твою руку. Не бійся, я поможу тобі, но ти не впадь. Не бійся, червак Яков, малолюдний ти Ізраїль. Я помагаю тобі, говорить Господь, і Іскупитель я твій, Святий Ізраїлів». Так Ісаїя уже говорить о Ісусі як Іскупителі рода чоловіческого. Тут нам важно ще вспомнити Битіє нині, де Господь заключає з Авраамом договор, завіт, по котрому Він каже: «Я всемогущий Бог, і ти ходи передо мною і будь непорочен, і я поставлю завіт мой між мною і тобою, і весьма розмножу твоє потомство». І упав Авраам, а Бог продовжав: «Я — завет твій, ти будеш отцом множества народів. І вже отнині не будеш Аврам з одною буквою А, Аврам, а будеш однині з новим іменем Авраам». Одна буква, докладена до імені, міняє суть. Вот почому, помня, який Господь завіт дав, з Авраамом заключив по вірі, і ми нині просимо: «Святий праведний Аврааме, моли Бога за нас, бо з тобою Господь заключив завіт, а потом той завіт возобновлений був через віру в Ісуса Христа новим завітом, но він почався із тебе, Аврааме». І у завершення каже Господь у Притчах: «Мудрий син радує отця, а глупий чоловік пренебрегає і маму свою, і без всякої радости жиє безбожник». Вдумайтеся, вроді би безбожник, вроді має все, а не має радости. Ми часто споминаємо про людей безбожних не потому, що когось хочемо унизити, образити. Це наша біблійська риторика. Так і нині каже премудрий Соломон, що глупий чоловік, котрий відступає од Бога. Глупость — радость для малоумного, а чоловік розумний йде прямою дорогою і не йде ні вправо, ні наліво. У грішників аномально, всьо скривленоє, для Божого чоловіка всьо доброє. Бо путь жизни мудрого уверх, а грішника, безбожника униз. Єсли віруючі наслаждаються, приготовляються до вічності, то грішники, безбожники чим глубже закапуються в землю, набирають много глини, землі, одного разу помирають, одходять нищі і безпомочні у вічному світі. Господи, благослови наших людей бути мудрими, готовитися до вічного життя, виконувати свої обов'язки і сімейні, і державні, і християнські, бути добрим громадянином землі, учитися уважати закони і вмісті з тим готуватися бути вже громадянами неба. Ми у небесній книзі домовій уже записані. Наша задача, щоб через гріхи нас звідти не виписали, бо лиш так поступая, будучи дітьми Божими, ізбраними, ми тут діти Божі, а у вічності по молитвам нині поминаємих святих, святителя Григорія Двоєслова, Папи Римського, преподобного Симеона Богослова і наших святих, змогли бисьме наслідувати вічноє, бажаноє, вожделенноє Царство Божоє. Амінь. Христос посреди нас. Со страхом Божиим и верою приступите. Благословлю Господа на всякое время, хвала Его в устах моих. Верую, Господи, и исповедую, яко Ты еси воистину Христос, Сын Бога Живаго, пришедый грешныя спасти, от них же первый есмь аз. Еще верую, яко сие самое пречистое Тело Твое, сия самая честная Кровь Твоя. Молюся убо Ти: помилуй мя, прости ми прегрешения моя, вольная и невольная, яже словом, яже делом, яже ведением и неведением, и сподоби неосужденно причаститися пречистых Твоих Таин, во оставление грехов моих и в жизнь вечную. Вечери Твоея тайныя, Сыне Божий, причастника мя приими, не бо врагом Твоим тайну повем, ни лобзания Ти дам, яко Иуда, но яко разбойник исповедую Тя: помяни мя, Господи, во Царствии Твоем. Да не в суд или в осуждение будет мне причащение святых Твоих Таин, Господи, но во исцеление души и тела. Аминь. Тело Христово примите, Христово примите, тело Христово примите, Христово примите, источника бессмертного, источника бессмертного вкусите. Тело Христово примите, Христово примите, тело Христово примите, Христово примите, источника бессмертного, источника бессмертного вкусите. Тело Христово примите, Христово примите, тело Христово примите, Христово примите, источника бессмертного, источника бессмертного вкусите. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Аллилуйя, Спаси, Боже, люди Твоя и благослови достояние Твое. Хліб небесний і чашу жизни вкусите и видите, яко благ Господь. Аллилуйя, аллилуйя, Аллилуйя. Всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Да исполнятся уста наша хваление Твоего, хваление Твоего, Твоего, Господи, якода поем славу Твою. Яко сподобил єси, яко сподобил єси, сподобил єси нас причаститися святым Твоим, божественным, бессмертным и животворящим, животворящим тайнам. Соблюди нас во Твоей святыне, весь день поучатися правде Твоей. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Прости, приимше божественных, святых, пречистых, бессмертных, небесных, животворящих, страшных Христовых Тайн, достойно благодарим Господа. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй. Вечера всего совершенно, свято, мирно и безгрешно испросивше, сами себе, друг друга, весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Яко Ты еси освящение наше, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. С миром изыдем. О имени Господни. Господу помолимся. Господи, помилуй. Владыко Вседержителю, иже всю тварь премудростью соделавый, неизреченным Твоим промыслом и многою благостью введый нас во пречестные дни сия, к очищению душам и телом, к воздержанию страстей, надежде воскресения, иже четыредесятьми деньми скрижали вручив, богоначертанные письмена, угоднику Твоему Моисееви, подаждь нам, Блаже, подвигом добрым подвизатися, течение поста совершити, веру нераздельну соблюсти, главы невидимых змиев сокрушити, победителем же греха явитися и неосужденно достигнути поклонитися и святому Воскресению. Яко благословися и прославися пречестное и великолепое имя Твое, Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Буде имя Господне благословенно отныне и до века. Буде имя Господне благословенно отныне и до века. Буде имя Господне благословенно отныне и до века. Благословение Господне на вас, Того благодатью, человеколюбием, всегда, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Высокопреосвященнейший Владыко, благослови. Христос, истинный Бог наш, молитвами пречистой Своей Матери, силою честного и животворящего Креста, святых славных всехвальных апостол, святых равноапостольных Мефодия и Кирилла, учителей словенских, преподобного Симеона Нового Богослова, егоже память совершаем, преподобного Алексия, Карпаторусского исповедника, преподобного Иова Угольского, иже во святых отца нашего Григория Двоеслова, папы Римского, и всех святых помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец. Аминь. Благословен Бог наш всегда, ныне и присно и во веки веков. Спаси, Господи, браті і сестри, за молитву. Сьогоднішній вечір буде звершуватися уставне богослуження, де будемо читати канон Андрія Критського, той канон, який ми розділили на першій неділі на чотири часті, нисько він буде звершатися повністю. Так називаємо великі поклони, і читатися буде життя преподобної Марії Єгипетської. Богослуження буде починатися в 5 вечора. З Богом Святим.